انشاءاللہ اج تساں کی پورا نگیال چیک کراساں جی، پیدل پھری ٹری تے۔ انہاں بنگلیاں سوں جیسے ہی نیچے اساں انٹری مارو، اتھا اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہے جی۔ اے فارم جیہڑا جی اس ویلے بند ہویا وا۔ جیسے ہی اس موڑ چ اچھو ہے، اتھوں دو روڈاں شروع ہوئی جانیاں، اک نچلی سائیڈ جانی ہے، اک اتھوں ہی کھبے ہوئی جانی ہے۔ اے گراں نی آبادی بڑی آبادی ہے، ٹھیک آبادی ہے، تقریباً جیہڑا ہونا کہ گھر تے جتھے توڑی ہے تقریباً 2-3 ہزار گھر ہوسی۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر، گھر جیہڑے ہیں جی، او تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ انہاں بنگلیاں تکی تے پتہ لگنا، اے بنگلے جیہڑے ہیں جی، اے 1960 نی دہائی نے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری سی اور چھوٹی سی مسجد سی، جیہڑی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماہڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کھنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی موہڑا نگیال، ڈڈیال، آزاد کشمیر۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے جی، اے گاؤں موہڑا کنیال نال بالکل واقع ہے۔ او پار جا اساں کی موڑ نظر آئی رہیا جی، اتھا تک ہے موہڑا کنیال۔ اس تو جیسے ہی اگے اچھو ہے تاں شروع ہوئی جانا جی موہڑا نگیال۔ اے تاں تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بنگلے موہڑا نگیال آلیاں نے۔ میں نا ایک سوں ایک خوبصورت اتھا بنگلے موجود ہے جی۔ او پار تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، تھوڑا بیک سائیڈ پر ہے، پر ماشاءاللہ بنگلہ جیہڑا ہے جی، او تاں بہت ہی خوبصورت ہے۔ تاں اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں موہڑا نگیال موڑ وچ۔ او پار تساں کی بورڈ لگا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے جی، چوہدری سہیل موڑ، موہڑا نگیال۔ اج اساں اپنی ویڈیو نا آغاز اتھوں کیتا، تاں انشاءاللہ اج تساں کی پورا نگیال چیک کراساں جی، پیدل پھری ٹری تے۔ اتھاں نے لوکاں نہ صرف بنگلے خوبصورت بنائے، انہاں بنگلیاں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت باغ وی لائے جی۔ ہر اک گھرے وچ اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی باغ۔ تاں اج نی ویڈیو ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے اقدس صاحب فرام یو کے، انہاں نی ریکویسٹ پر بنائی رہے ہیں۔ تاں انہاں نی ریکویسٹ پر اساں اج آئے ہاں جی موہڑا نگیال۔ تاں ماہڑی جیہڑی ویڈیو ہے جی اس علاقے نی، او دوئی سوں تری ہے۔ اگے اتھاں نی ویڈیو بنائی ہے، پر اساں اے دس رہے ہیں کہ اے موہڑا کنیال ہے۔ بعد ہی پتہ لگا ہے کہ موہڑا کنیال نہیں ہے، موہڑا نگیال ہے۔ سو اج نی ویڈیو اساں کرنے ہیں جی سٹارٹ۔ جیسے ہی اتھا اچھو، اتھوں روڈ جانی نے نیچے محلے وچ۔ اپر جیہڑے گھر ہیں جی، او اکے دکے جیہڑے اس مین روڈا پر موجود ہے۔ سارے گھر جیہڑے ہیں جی، او اتھوں نیچے ہے۔ انہاں بنگلیاں سوں جیسے ہی نیچے اساں انٹری مارو، اتھا اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہے جی۔ جیسی اپری سائیڈ ساروں ہے، ویسی نچلی سائیڈ ساروں ہے۔ اے جیہڑی گلی ہے نا جی، اتھوں اساں کی پتہ چلنا، اے گلی جیہڑی ہے جی، اگے جی تاں مندری جانی ہے۔ تاں اے روڈ صرف اونچائی پر موجود ہے۔ اگے جا اساں کی ماحول نظر اچھنا پیا نا سٹارٹنگ وچ، او وی سادہ ہی نظر اچھنا پیا۔ لوکاں اتھے باغ لائے ہوئے جی سبزی نے۔ اے پاپا ہور جائی رہے، انہاں پاپے ہوراں نے پچھے اساں وی جلنے آں۔ اساں کی چیک کرانے آں جی موہڑا نگیال۔ اپروں ڈھلی تے جیسے ہی نیچے اساں اچھو ہے، اتھا تساں کی بہت ہی پرانا پولٹری فارم نظر اچھنا۔ اے فارم جیہڑا جی اس ویلے بند ہویا وا، غیر آباد ہویا وا۔ اس نی حالت جیہڑی ہوئی نا جی، او وی خراب ہوئی وی ہے۔ ادھا تے ڈھئی پیا، جا تھوڑا بہت رہنا نا، اس نی وی حالت کونی ہے۔ اس نے چھتاں پر وی گھاہ جمیا وا۔ اس دے نال پار ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر ہے جی، کوٹھی ہے، بنگلہ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ اور اس نے اپر جا کم ہویا جی، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہویا۔ اے ساڑے پاپا ہور وی لگے شنے، پتہ نہیں کہڑے علاقے گئے سن۔ کیا حال ہے پاپا؟ جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ ہاں؟ کیا ناں ہے؟ ہاں، ٹیل کام کرتے ادھر چودھری والا ہے، میں علاقہ سوات ہے ہمارا۔ اچھا، سوات ہے۔ ٹیل ماربل کام کرتے ہیں۔ ٹیل ماربل کا کام کرتا ہے۔ کتنے ٹائم سے ادھر کام کر رہا ہے؟ یہ کا ادھر تو تقریباً ہو گیا، 5 سال ہو گئے۔ 5 سال ہو گئے ہیں؟ کشمیر میں۔ اس جگہ پہ کتنا ٹائم ہو گیا ہے؟ ادھر تو تقریباً ادھر ایک کوٹھی کیا ہو، باقی ڈڈیال میں کام کیا پہلا۔ اے اتھا کم کرنے واسطے آئے، آنے 5 سال ہوئی گئے اتھا کشمیر وچ، پر اتھا جا کم کری رہے، او کجھ دیہاڑیاں سوں کری رہے۔ ظاہر ہے فیر انہاں کی معلومات ہے کونی اس علاقے نی۔ فیر میں چلو اساں وی جاؤ ہے، تاں اساں وی نیچے ڈھلنے آں۔ اس فارما نی پچھلی سائیڈ اک قبرستان وی ہے۔ قبرستان جیہڑا ہے جی، او تاں بہت ہی پرانا ہے۔ اے تاں اساں کی دربار وی نظر اچھنی ہے، جس نے اپر لکھیا ہوا جی حضرت بابا شاہ جی۔ تاں باقی اساں چیک کرو جی قبرستان۔ قبرستان جیہڑا ہے جی، او بہت ہی بڑا اور پرانا قبرستان ہے۔ اساں دعا کرنے اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس ویلے انہاں نی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ اس قبرستان نال پار ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی بنتی وی، بنگلہ بنتا وا، چوارا بنتا وا۔ ماشاءاللہ بنگلہ جیہڑا ہے جی، او تاں بہت ہی پیارا ہے، اور اس نے اپر جا کم ہویا نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہویا وا۔ کوٹھی جیہڑی بنتی وی نا، او تاں بہت ہی پرانی اتھے بنتی وی ہے، پر اس نے اپر جیہڑی ٹیل لگی وی نا، او اس نے کم کی دوبالا کرنی ہے۔ پتہ اے چلنا، اے بنگلہ جا ہے کل بنتا ہے۔ تاں موہڑا نگیال اساں آئی جو، مین جیہڑی روڈ ہے نا جی، او اے لی ہے۔ اے روڈ اساں کی نیچا وی کھنی ہے ڈیم آلی سائیڈ پر۔ اس نے راستے جیہڑے مکان بنتے ہیں، چوارے بنتے ہیں، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتے ہیں۔ ایک سوں ایک خوبصورت چوارا اتھا موجود ہے۔ اگر سٹارٹنگ تساں ایک خوبصورت چوارا نظر اسی ہے تو اگے چلے جاسو تو اس تو زیادہ تساں کی خوبصورت چوارے نظر اسی ہیں۔ او ماشاءاللہ پار تساں کی چوارا نظر آئی رہیا ہوسی جی، یو کے آلیاں نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چوارا جی۔ اس نے اپر جا رنگ ہویا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا۔ اس بلو چوارے نال پار اے دیکھو اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مکان نظر اچھنا جی۔ اس نے اپر لکھیا ہوا وی ہے ماشاءاللہ۔ تو اساں بھی آخنے آں جی ماشاءاللہ، اس مکان کی نظر نہ لگا۔ جساں بھی آخنے سوہنی چیز تکو تو ماشاءاللہ آخو، تاکہ تساں نی نظر کھائی نہ جا گلئی۔ تے نال ہی اساں چیک کرو، ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت بوٹے بھی اتھا لگے، جنہاں نال پھل بھی لگا ہے۔ اتھا رہنے آلے نیاں تے میں نا موجاں ہوئی گئیاں۔ جیسا ہی اس موڑ چ اچھو، اتھوں دو روڈاں شروع ہوئی جانیاں، اک نچلی سائیڈ جانی ہے، اک اتھوں ہی کھبے ہوئی جانی ہے۔ تے اے ماشاءاللہ پار اساں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت کوٹھی۔ اس پر وائٹ کلر ہویا اور وائٹ کلر پر بلو چھت، وہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے لگی رہے اور اس نی چمک وچ اضافہ کری رہے۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اخلاق نی رہائش ہے نی، حاجی جمال دین، اخلاق نی۔ میں تساں آلے اتھا نواں آیا ہوا ہاں۔ کہڑی جا سوں آئے ہو؟ اساں پرانے سالک آباد۔ اچھا، اصلی او پاپا اپر ملے سن، انہاں نوں پچھو نا، انہاں نوں پچھو۔ نمبر نہیں لگ رہا۔ میں رہنے ہی شہری ہے۔ اصلی میں آپ دوروں آیا ہاں۔ کہڑی جگہ تشریف لائے؟ میں خادم آباد سوں۔ تے چینل کسے نال منسلک ہو یا؟ نہ، اپنا چینل ہے۔ تے کہڑا نام؟ راشد شبیر۔ راشد شبیر۔ یوٹیوب؟ جی۔ یوٹیوب تے؟ یوٹیوب، فیس بک، ٹک ٹاک، چلنا ہے سارا کچھ۔ انٹرویو وغیرہ بھی کرنے ہو لوکاں؟ تے انٹرویو ہونا تے اساں ہن اس علاقے نے آئی نہ ہوتا۔ ہیں؟ تساں کہڑی جا نے ہو؟ اساں قریب ہی ہے نا، سالک آباد شریف، پلاک پلوں رار اور لنک روڈ پہاڑی پر جانی ہے۔ اچھا، او اپر؟ جی، جی، آستانہ عالیہ سالک آباد شریف۔ او پلے نالوں اپر جیہڑی جانی ہے؟ جی، جی، بالکل۔ اچھا، ادھر کدے پھرے نا۔ تے اتھے اک دو یوٹیوبر گئے سن، انہاں میرا انٹرویو کیتا سی، لانا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ میں نعت گو شاعر بھی ہاں اور کمپیئر بھی ہاں۔ انشاءاللہ تعالیٰ لانا۔ اچھا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ نہیں رہنیاں سنگیاں دوستاں نال، اساں خود بھی چینلاں پر بولنے رہے ہاں۔ فیر تو میں نا گڈ ہوئی گیا جی، ماشاءاللہ۔ اتھے ہن اساں پہنے جی کھبی گلی پر۔ تو اس گلی بھی ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی چواڑے، بہت ہی خوبصورت اور پیارے چواڑے۔ اس گلی وچ اساں کی ٹوٹلی خاموشی نظر آئی رہی۔ کوئی شور شرابہ کونی ہے۔ اس گلی وچ اساں کی تھوڑا شور شرابہ نظر آئی رہیا سی، کیونکہ او مین گلی سی ہے۔ اے ہے جی لنک روڈ۔ تے لنک روڈ پر اکثر شور شرابہ جیہڑا ہونا جی، او گھٹ ہی ہونا ہے۔ اس کوٹھی نال پار ہی اساں کی اک ہور مکان نظر آئی رہیا جی۔ اے مکانے نی بیک سائیڈ ہے۔ تے پچھے اساں چیک کرو جی، بوڑی نا بوٹا بھی لگا ہے۔ اے بوڑی نا بوٹا کوئی زیادہ پرانا کونی ہے، نواں ہی ہے۔ تے او پار اساں کی اگے گھر نظر آئی رہیا نا، اس گھرا تک جاؤ نا تے اگے گلی ہوئی جانی ہے بند۔ فیر اساں ڈائریکٹلی کسے نے گھر بڑی جانے آں۔ تے فیر اساں آخنے آں اساں اتھے ہی ختم کرنے آں اس گلی کی۔ اتھوں اساں ڈھلنے آں نیچے تے اسے گلی پر جلنے آں، مین گلی پر۔ السلام علیکم، کیا نام ہے چاچے نا؟ جاوید۔ مقامی ہو؟ نہیں، سینسا گھر ہے۔ اچھا، سینسا ہے۔ اتھا کتنے ٹائم سو رہے ہو؟ 3.5 سال ہوئی۔ 3.5 سال۔ کدھر گئے سو؟ مدرسے؟ مدرسے بچہ جلیا۔ ٹھیک ہے یار، باقی سناوا گرائیں نی؟ گراں بس ٹھیک ہی آ، اچھے لوگ ہے۔ تے باقی ڈیم نی سناوا، ڈیم کتھا تک پہنچیا؟ ڈیم سرکار بڑا تیزی نال آئی رہیا اپر۔ کہنے آبادی تک ایسی ہے؟ ایسی، ایسی۔ ہاں، اساں بھی بوری بسترا چائی تے نسنا ہی پیسی۔ سو ڈیمے وچوں؟ جتھا رہنے ہو؟ اس کول ہی رہنے ہیں۔ اچھا، ادھر اپر کوئی مدرسے جلے ہو گئے؟ ہاں، پلاک ہے، بچہ پڑھنا نا۔ اچھا، پلاک، اتھوں پیدل کھڑسو؟ نہ، نہ، آپ جاساں تے موٹر سائیکل نکا آنسی تے بہی جاساں۔ اچھا، ٹھیک ہے، تو باقی کی پتہ ہے اس گرائیں محلے کی کتنے گھر ہیں؟ اس گراں نی آبادی، بڑی آبادی ہے، ٹھیک آبادی ہے، تقریباً جڑا نا کہ گھر تے جتھے توڑی ہے، تقریباً 2000-3000 گھر ہوسی۔ اس محلے وچ؟ ہاں، اس موہڑہ کنیال تے دوا؟ پرلا او تے دوا محلہ ہے نا، او بڑی آبادی ہے۔ تے مکان سارے کوئی لگے ہوئے یا بند ہی ہے؟ بس کوئی لگے ہوئے تو کوئی بند ہے۔ ففٹی ففٹی ہے؟ ہاں، ففٹی ففٹی۔ اصل اساں اتھوں واپس مڑیاں کیاں کہ اگے گھر سن جی، اس گھرا سسٹم ایہا جیا اے کہ بندے کی پتہ نہیں چلنا کہ ڈائریکٹلی بندہ اندر بڑی جانا۔ تے جسا اندر جانا اس ویلے پتہ لگنا کہ ایہہ تاں اگلے نے گھر میں آئی گئے ہاں۔ اس گلی چوں نکلی تے تساں اگے اچھو، اس بلو کوٹھی نال بھی ماشاءاللہ اک ہور بہت ہی خوبصورت کوٹھی بنی رہی ہے جی۔ دیواراں تے اس نیاں آلریڈی بنتیاں، ایہہ کوٹھی اندروں بعد ہی بنتی ہے۔ اجے تے پلستر ہی ہوئی ہوئی ہے، باقی اس نا کم اجے جاری ہے۔ انہاں کوٹھیاں نال ہی پار ہے، ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت کوٹھے چواڑے نظر آئی رہے ہوسن۔ او کوٹھے چواڑے جڑے نے جی، او مکے وچ ڈبے وے۔ اس مکے نال جا کھماں لگیاں کونیاں، اگر لگیاں ہونیاں سن کھماں، میں اتھوں لانیاں سن تاں بھنی تے کھاواں۔ کیونکہ دیسی کھماں جا سواد ہونا جی، او اپنا ہی ہونا۔ او پار ساں کی نظر اچھنے ہوسن جی، تروڑے بجری نے بھرے ہوئے اتھے انہاں رکھے۔ ذرا جسا چھتاں کھولنا بجری، پھر اسا چیز تے کھننی پینی ہے۔ اتھا ذرا اس گھرا نا کم جاری ہے، تے اتھا انہاں بائی تے رکھی ہے۔ اے ایسا ایسا بجری اپر جاسی ہے، تاں پھر اس کوٹھی نا کم مکمل ہو جاسی ہے۔ اس کوٹھی سو اگے اچھو ہے۔ اے دکھ بنا جی ڈیرا منجھاں۔ نال اس نے پار ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا اتھا باغ لگا جی۔ باغ جڑا ہے جو اتھوں ہے، پچھے سائیڈاں پر بوٹے لگے ہوئے اتھا دوئے چھاماں والے۔ اے امباں نا بوٹا لگا جی۔ اتھوں اگر تساں وچ نظر مارو تاں تساں کی ہر پھلاں نا بوٹا اتھا نظر اسی ہے جی۔ نیمبو نظر اسی ہے، سیب نظر اسی ہے، رخمانی نظر اسی ہے، لوکاٹ نظر اسی ہے، اور جڑے جڑے پھلاں نے بوٹے ہونے جی، او سارے تساں کی اتھا نظر اسی نے۔ سائیڈا پر اساں تکو سیفٹی انہاں تار لائی ہوئی ہے تاکہ کوئی بندہ اندر چھال نہ مارے۔ تے اس باغا نے موڑ پر اچھو تے اتھا تساں کی بہت ہی پرانا کھوہ نظر اچھنا جی۔ کھوہ اس ویلے بند ہویا، صبح نے ٹائم چلنا ہوسی ہے۔ تاں موٹر اس پر تساں چیک کرو، کتنی بڑی موٹر ہے، اور کھوہ جڑا ہے جی او وی کافی پرانا ہے۔ اے پار کوئی قبرستان سی ہے جسی اساں باغ آکھنے رہے ہاں۔ باقی اس تو اگے وی گلی جانی ہے، او گلی تساں ادھر کدے گئے کونی ہاں۔ پار اس نے تساں گھر چیک کری سکنے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر اتھے۔ اس کھوہ نالوں ہی پار اودا وی روڈ جانی ہے، اتھا وی گھر کوئی آئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر ہے۔ اتھا گھر جڑے ہیں جی، او تاں بہت ہی پرانے گھر ہے، ماشاءاللہ۔ انہاں نی جے سجاوٹ ہے جی، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے۔ میداناں وچ تساں کی فل دیسی ماحول نظر آئی رہیا ہوسی۔ گائیاں اتھا چرا کری رہیاں، کچھ گائیاں ڈیما پر جڑیاں پانی پینے واسطے، تے اے گائیاں انہاں نے پچھے جاسن ذرا ڈیما پر۔ کیونکہ انہاں نی جیڑی سردارنی ہے نا جی، او اگے گئی دی ہے، سردارنی پچھے فیر چیلے وی اگے جائی رہے۔ اس ویلے اساں بالکل انہاں گھراں کول موجود ہاں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر، گھر جڑے ہیں جی، او تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ انہاں بنگلے تکی تے پتہ لگنا، اے بنگلے جڑے ہیں جی، اے 1960 نی دہائی نے۔ انہاں نی تساں ڈیزائننگ چیک کرو، انہاں نی سجاوٹ چیک کرو، اور انہاں نی تساں دیکھ بھال چیک کرو۔ ماشاءاللہ جڑے بندے اتھا رہی رہے نا جی، انہاں انہاں نی جڑی دیکھ بھال کیتی نا، او ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کیتی ہے۔ اے گلی اتھوں جانی ہے پچھے چھوٹی سی، اتھا گھر اساں کی جڑے لگی رہے نا جی، او 10 تو 15 لگی رہے۔ اے دیکھ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا گھر ہے۔ اے چار دیواری ہے اس نی، صحن ہے اس نا، اس صحن نے اندر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے بوٹے لگے ہوئے جی پھلاں نے۔ تے اودا پار تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر، چواڑے، بنگلے۔ اتھا ساریاں حویلیاں جڑیاں ہیں جی، او پرانیاں ہیاں۔ اے تساں چیک کرو جی، اک ہور پرانی حویلی۔ اے تساں چیک کرو جی، اس طرح باغ۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ تے اے روڈ پھرنی ہے، اتھوں ٹرن گھننی ہے، چوں پاسے اس نے اے روڈ جانی ہے۔ تے نال ہی تساں چیک کرو جی، منگلا ڈیم نا ویو۔ مین کہ اس ایریا تک منگلا ڈیم نا پانی اچھنا ہے۔ اس موڑ چ تساں ٹرن گھنو تاں اودا پار تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پرانے چواڑے نظر آئی رہے ہوسن۔ اک سوں اک خوبصورت اتھا گھر موجود ہے۔ دل تے ایہا کرنا کہ انہاں بندہ چواڑیاں کی تکنا رہے۔ پر ٹائم نی قلت ہے، تکن نہیں ہونا، کیونکہ نہیرا پئی گیا نا تاں فیر اگے نہیں جان ہون گیا۔ انہاں گھراں سوں تساں جنوب نی طرف جاؤ تے اتھا تساں کی فل دیسی ماحول نظر اچھنا جی۔ اودا پار تساں کی پرانا نگیال موہڑا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اتھاں نے گھر مسجداں تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن، جڑے فل منگلا ڈیم سوں ڈیمیج ہے۔ منگلا ڈیم نا اس ویلے پانی انہاں نے کول کال آیا ہوا، پر اساں کی اتھے نگیال موہڑے نے اثرات نظر آئی رہے کہ واقعی اتھے موہڑا نگیال ہونا سی ہے۔ اے تساں منگلا ڈیم نیاں تباہیاں چیک کری گھنو جی، جڑا اس موہڑا نگیال کی تباہ کیتا ہے۔ ایدا پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے مسجد، مسجد اس ویلے فل شہید ہوئی ہوئی ہے۔ اس صحن وی بیٹھا ہوا، دیواراں جڑیاں جی او وی ڈھٹھیاں وا۔ تے نال ہی ایدا اس نے قبرستان ہے۔ تے صحن تساں صورتحال چیک کری گھنو۔ اور اس تو بعد اس نے میناراں نی تساں وی صورتحال چیک کری گھنو۔ او وی شہید ہوئے۔ اس نے نال سیڑھیاں وی آئیاں کہ اگر کوئی بندہ اپر جانا چاہے او اتھا جائی سکنا۔ تے باقی تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری سی اور چھوٹی سی مسجد سی، جیڑی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اور اس مسجد نال ایدا قبرستان ہی ہے، جڑا انہاں اتھا پکا کیتا ہوا کنکریٹ بائی تے، تاکہ اے قبراں جڑیاں ہیں جی او بہن نہ۔ تے اس ویلے منگلا ڈیم نا پانی اس نے بالکل کول کال لگا، اور کچھ دہاڑیاں چ اے قبراں ڈبی جاسن ہے۔ اور انہاں قبراں نی تساں صورتحال چیک کرو، انہاں قبراں نی صورتحال ہے جو آلموسٹ ہی ٹھیک ہے۔ پڑیاں انہاں نیاں صرف بھجیاں ہوئیاں، تے باقی آلموسٹ ہی اے ٹھیک ہیاں۔ اور اس وجہ سوں ٹھیک ہیاں کہ اتھا انہاں بایا ہوا فرش، اگر اتھا اے فرش نہ پیا ہونا سی، انہاں نی صورتحال جڑی ہویا نا او خراب ہویا، جس طرح او پار مسجد نی ہے۔ تاں اساں دعا کرنے اس قبرستان نی جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس ویلے اپنی شفاعت نصیب فرمائے۔ اس مسجد نال ہی پار اساں کی ہور مکان اتھا نظر آئی رہے۔ اے ہن اتھا پتہ نہیں کیا سی ہے، پتہ تاں کونی چلنا ہے۔ اے ٹینکی بنتی ہے، ٹولٹاں بنتیاں، تے نال ہی او پار کوئی کمرہ بنتا ہے، سیڑھیاں اس جڑیاں ہیں جی او کوٹھی آلیاں، تے باقی ایدا پار ہی امبا نا بوٹا ہے، امبا نا جو بوٹا ہے سی نا جی، او تے بہت ہی پرانا سی ہے۔ اور کافی اتھا بوٹے لگے ہوئے پھلاں نے، او سکے نہیں، ڈھٹھے نہیں، پر اے ڈھئی پیا۔ اے تساں صورت حال اس نی چیک کرو ہے جی، دیواراں تے اس نیاں ڈھئی پیاں، پر باقی ہے ٹھیک ہے۔ اس نی صورت حال تکی تے پتہ ہی لگنا کہ اتھا کچن سی ہے، دلیج بنتی سی ہے۔ باقی تساں چیک کرو جی فرش، او وی چپس آلے، چپس آلے فرش اتھا پے ماشاءاللہ۔ فرش تاں پٹی تے کھائی نہیں سکنا سن، نہیں تاں او وی گھنی جانا۔ باقی اودا پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی، بہت ہی پرانا کھوہ۔ کھوہ وی سٹل ٹھیک ہے، خراب نہیں ہویا۔ تے اس کھوہ نال آیا پار تساں کی بہت ہی خوبصورت اور پیارا اتھا باغ نظر آئی رہیا ہوسی۔ تے باغ وچ مختلف قسماں نے بوٹے لگے ہوئے، ٹینکیاں بنتیاں ہوئیاں انہاں بوٹیاں کی پانی دینے واسطے۔ ہن تاں باغ وی تباہ ہویا ہوا تے ٹینکیاں وی تباہ ہوئیاں ہوا۔ اگر بندہ تیار کرنا چاہے تاں تیار کری سکنا ہے۔ ادھر تساں چیک کرو جی بوٹیاں نی صورت حال، بوٹے جڑے ہیں جی آلموسٹ اتھے ٹھیک ہے۔ ادھر امبا نا بوٹا لگا ہوا ہے، ادھر پار ٹلیاں نا بوٹا لگا، باقی ایسے بوٹے اتھے لگے جنہاں نے ناں ہی مکی کونی پتہ۔ مین کہ اتھے اک سوں اک ڈفرنٹ بوٹا اتھے لگا ہویا ہے۔ ادھر تساں چیک کرو جی ٹینکی نی صورت حال، ٹینکیاں وی اتھے بنائیاں گئیاں، اک ادھر ٹینکی ہے، اک ادھر پار ٹینکی ہے۔ باقی کچھ میں ٹینکیاں چیک کیتیاں اتھے پچھے وی آئیاں، اتھے جڑیاں ٹینکیاں ہسن او دو ترے ہسن، اک نہیں سی ہے۔ تے باقی اے پھلاں والا بوٹا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بوٹا ہے جی۔ اے بڑا بڑا درخت بننا، چھوٹا وی نہیں بننا۔ تے اس نے نیچے ہی انہاں ٹینکی بنائی ہے۔ اے تساں چیک کرو کچھ بوٹے اتھے مسے مسے کٹے گئے، تے پار اودا تساں تکو بہنے کھلنے واسطے جگہ وی انہاں اتھے بنائی ہے۔ ماشاءاللہ مین بہت ہی خوبصورت اور پیارا باغ سی ہے جی اتھے۔ اے جا باغ ہے سی نا، او تاں بہت زیادہ پرانا سی ہے۔ ایدا ہی جنازے واسطے اتھے جگہ بنائی گئی ہے۔ ایدا گیٹ ہے اس نا مین، اس نے اپر ایدا لکھیا ہوا ہے کافی کچھ۔ اگر میں پڑھنا شروع کری گھندا نا تاں گراں پچھے رہی جاسی ہے، تاں اے نہیں مکن گیا۔ اس نے نال ہی ایدا ٹولٹاں سن، وضو ہے، اس نے نال ہی ٹینکی سی ہے۔ اے منگلا ڈیم نے وچے ہے۔ اے گیٹاں پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی کتھا تک اچھنا ہے۔ اے اتھا تک وی نہیں اچھنا، بلکہ اس تو زیادہ ہی اپر اچھنا ہے، کیونکہ او پچھے اساں جڑے گھر نظر آئی رہے ہیں، اتھا تک منگلا ڈیم نا پانی جانا ہے۔ اے سارا ایریا جڑا ہے جی، او منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ او اگے اساں کی کچھ آبادی نظر آئی رہی ہے متاثر۔ اے دیکھو، امبا نا بوٹا لگا، او پار اک دربار ہے، او منگلا ڈیم نے پانیاں وچ آنی ہے۔ تے اس تو علاوہ اک اتھا پار اک مسجد ہے، او تساں کی چیک کراساں، اس نے کول جلساں۔ تاں باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت ویو موہڑا نگیال نا۔ مین کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، فل دیسی ماحول ہے۔ میریاں وچ اس ویلے گائیاں چری رہیاں، چرا کری رہیاں جی۔ اے ہن گھر جاسن، مالکاں کی دیسن نا ددھ کھلا۔ اگر تساں کی بنی سائیڈ ساروں، منگلا ڈیم آلی سائیڈ ساروں، موہڑا نگیال نا ویو چیک کراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھوں اساں کی جڑے گھر نظر آئی رہے نا، او صرف فرنٹ آلے نظر آئی رہے۔ باقی اس نے پچھے کافی آبادی ہے۔ تے بنی سائیڈ اس نے جڑے گھر آئے نے جی، او سارے اساں کی پرانے چواڑے نظر آئی رہے۔ اتھا انہاں نے نویں چواڑے کونی بنائے، ذرا اے لین جڑی ہے جی، او پانیاں نال لگنی ہے، فیر اتھا چواڑے نویں بنائی تے کرسن کیہ۔ چواڑے تاں انہاں نے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے سن، پر انہاں چواڑیاں وچ انہاں باغ وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت لائے ہوئے جی۔ او پار تساں چیک کرو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت گھر۔ اور انہاں گھراں نے سامنے خوبصورت خوبصورت پھلاں نے بوٹے، بھکھ لگی ہووے تے پھلاں نے بوٹیاں نال پھل لگا ہووے تے مین سواد آئی جانا۔ تے باقی اس ویلے ہونی پئی ہے شام، سورج وی آلموسٹ لہنا پیا۔ تے اے جا ویو ہے جی، اے منگلا ڈیم نا ویو ہے۔ تے ماڑی وی مرضی اے ہے کہ میں ہن تساں گھناں اجازت، کیونکہ سورج لہنا پیا تے فیر گھر اساں گیاں تے نہیرا پے جاسی۔ تے باقی اگر تساں کی منگلا ڈیم نا ویو چیک کراں جی، موہڑا نگیال سوں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اس تو اگے موہڑا نگیال کونی ہے۔ پہلوں تاں ہونا سی، پر ہن آلموسٹ ہی ختم ہویا وا۔ ہن اتھا تساں کی صرف قبرستان اور درباراں ہی ملی سکنیاں۔ اس تو علاوہ تساں کی اتھا کچھ وی نہیں نظر اچھن گیا۔ اس تو علاوہ اتھا مال مویشی ہے، جڑا اتھا اچھنے جی چرا کرنے واسطے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔